Moilan üshei te taowa pon yahpu ngao üwangne jai tamnang. Üwangne taowa numan te request ne mengpu ngao ja. Taowa hatüo me Konyak news lingyange hatüo ki phapu ngohnang. Hatüo Konyak news-a, Konyak kahtalan jingne ünyei ne English, Hindi yeshingpulan jingne taowa hatüo ki lingpu ngohnang. Üne ünyu üpalan jingne, üne Konyak kahtalan jingne lingpu ja she taowa numan te request ne menge tamnang. Üne taowa numan te request ne mengpu-a, meipu ne meng-a, subscribe ne mengpha, üne support ne mengpha-o she taowa numan te yoppe tupu ngao üwangne jai tamnang. Tenyihpu üwangpa news me toman moilan-e jai ngohpu shing ngohpu PM Kisan-a hatüopa li me üküm yi khao me phalak she hatüo ki-e PM Prime Minister-e kaiye hatüo ki ngaopu ngohnang. Hatüo jeng me taowa menyih taowa update ne mengyangki. Üne hatüo video te kahta ütam me comment ne mengyange ngaopu ngohyangki, new registration-a hangke she hatüo ki kahta ütam me üte hatüo ki tongpu ngohnang. PM Kisan new registration jeng me-a ünyei ne Nagaland kahtalan jingne-a website meiyange mantaopu ngohnang. Hüyangpoi mih jingnepa yonge online me noi, yoi phone me noi registration ngoknang. Hüyangpoi Nagaland jingne üjinge complain yaphe me ngohnang. Hatüo jingne mowangpu offline me hatüo ki registration linglak ja she notice ngaipu jeng me-o, sa üte ngoiye complain me ngohnang, üne registration yeling okpu yaphe me ngohnangki she. Hatüo new registration jeng me hatüo yeling oklak yaphe me ngohnangki she taowe Konyak kahtalan te hatüo ngao ponge tamnang. Üne nyishupa me toman phei Nagaland me ULB election yahlak ja she ngao peipu me, ENPO lan-e üne Konyak Union lan kaiye ULB election me participate ne yemenglak, abstain ne menglak ja she ngaowe peipu ngohnang. Üne FND jingne hei mongpha toi linglak she, janmuhu resolution me yonglak she ngaowe peipu me, menyih Konyak kahtalan-e nomination file ne mengpu moilan-e jaiyange ngohnang. Aboi town me kahta peli kaiye nomination file ne mengpu ngohnang, BJP ja NDPP lüm iman hatüo ki nomination file ne mengpu ngohnang. Üne Naginimora town me kahta tet kaiye hatüo ki nomination file ne mengpu ngohnang, iman NDPP shaha ngohnang. Üne Tizit town me kahta nine kaiye hatüo ki nomination file ne mengpu ngohnang, iman-a BJP me yongpulan shaha ngohnangki she hatüo ngaolan phapu ngohnang. Hatüo te Konyak Union kaiye iman khongkümpu te Mon headquarter Konyak Union office me iman te nyikpu ngaolan hatüo ngao jai tamnang. Tüokhei Konyak kahtalan, ENPO lan hanghi ngao, üne Konyak Union hanghi hatüo ngao meiye jaiye ngohlak jingne she, üne mih phei men meng yahlak jingne toman moilan kin te ngoh-o she hatüo ngao üküm ne jai tamnang. Moilan üshei te Kahwange moiman pha.